İisusun kuvedi. Geçmeer bir dä gün, ani sizin lääzımnıınız olmasın onda. Hem yok ölä durumnar, angılarında o lääzım olmêêr. Nedir o? O İisusun kuvedi. Bän bilärdim, ani ona yardım edecek sadecä bir iş. Bunda vardı sade bir çıkış, neçinki beni işitmää o hiç istämäzdi. O sadecä 4 yaşındaydı, ama bütün kuvedinnän çalışardı göstermää, ani yapabiler hepsini kendisi. O o kadar pek istärdi kimseyä baalı olmamaa, kaavi hem akıllı olmaa, ama halizdän o ölä hiç diildi. O istärdi inanmaa, ani ona diil lääzım kaavi ana-boba elleri, akıllı bir nasaat, ama halizdän hepsi bunnar lääzımdı ona. Onun için o her kerä karşı koyardı benim yardımıma. Soradan bana etişti, ani ona lääzım sadecä duymaa kendi kuvetsizliini. Da ozaman o aarayacek benim yardımımı. Da ozaman bän gittim. Diil, diil ani bän üfkelendim ona da bununnan istärdim onu cezalamaa. Ama bän gittim, neçinki pek sevärdim onu. Da istärdim vermää ona bir annayış, ki ne kadar onun var zorluu o sevgiyä, ani annamaa onun kıymetini. Bän bilärdim, ne olacek. Bän bilärdim, ani onun yok kuvedi yalnız başına yapmaa o işi, angısını pek çalışırdı başarmaa. Bän bilärdim, ani ikinci adımda brakılacek, tanıyacek kendi kuvetsizliini da başlayacek aaramaa benim yardımımı. Yarım saat sora bän işittim, nicä o küçük ayacıklar lumburdadêr hayatta. O baktı köşenin ardından da dedi: "Bendä olmêêr." Bän dä cuvap ettim: "E naşey sän isteersin boban yapsın?" Da o söledi o lafları, angılarını bän o kadar beklärdim: "Bana lääzım senin yardımın." Biz yaradıldık diil baamsız yaşamaa. Biz yaradıldık Allaha baalı olmaa. Biz kırıldık hem zayıfladık günaa kuvedin altında. Hepimizä lääzım kuvet, angısı taa büük bizim kuvedimizdän. Hem zaabitlik, angısı bizdä hiç olmayacek kendimizdän. Bu üzdän Allah kendi acıyannıına görä baaşış gibi verdi bizä kuvet Allahın Ruhunnan, angısı yaşêêr bizim üreemizdä. Biz diil lääzım umutlanalım kendi kuvedimizä, ama getirmää aklımıza, kimiz biz, kimdä bizim zorumuz var, hem ne baaşışımız var onun hatırından. Allah varınca uzaklaşsın bizdän, da versin bizä duymaa bizim kuvetsizliimizi, ani biz çekedälim aaramaa onu da sevinmää o kuvedä, angısını biz bulacez sadecä onda. Bu diil bir üfkä, bu bir ana-boba sevgi göstermesi, angısında bizim zorumuz var. Taa o sevgi bitirmeyincä o büük işi bizim üreemizdä.